Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. «Новапорт» холдинг Элстин аэропорт хулдҗ авв. Әрәсән аукциона гер «Аэропорт Элистан» акцин федеральн пакетин 100 процентинь хулдв. Энүг Росимуществин даалһврар приватизацин зураһар күцәв. Мана аэропортын иргчнь му биш, болв энүг делгрүлхин төлә кесг мөңгн кергтә. Таңһчин чинртә объектмүдин негнд стратегическ инвестор олҗ авх мана күслин негнь билә гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков келв. Түрүләд аудит кегдв, дәкәд аэропортын өринь баһрулҗ, 250 сай арслңгас 147 сай арслңд баһрулвидн. Шин эзнь залт болн инвестиц олзлҗ, үлдсн өриг хаахмн. «Аэропорт Элиста» зөөдг улсин то икдүлх зурата. «Новапорт» аэропортыг делгрүлх кесг зурас бәәнә. Эн кергин өмн батлсн бооцаһар шин рейс секгдсн билә гиҗ региона һардач темдглв. «Евросибойл» компанин тоод ордг «Автоспецсервисин» генеральн директорин туст эклсн уголовн керг төгсв. Хальмгин мөшклһнә комитетин тоолврар 2015-гч җиләс авн 2017-гч җил күртл һардач немсн болн авсн оруһин 72 арслң мөңгнә алв эс өгсн болҗ һарв. Дәкәд болхла Әрәсән мөшклһнә комитетин ахлачин Александр Бастрыкина даалһврар нефтяной компаньд көдлҗәсн улст җалв эс өгсн көрңгин болн йиртмҗ харлһна министерствин әңгин ахлачин туст уголовн керг давҗана. «Евросибойл» компанин багд ордг «Комсомольскнефтин» болн «Автоспецсервисин» көдләчнр кесг цагтан җалван авад уга болҗ һарв. Кесг җува өртә, көдлҗәх әмтнә зөв эвдсн деерән компань экологин неквр күцәлго оньдин техноген аюл кенә. Урднь таңһчиг һардҗ йовсн улс эн төриг кесг җилмүдин эргцд хаһлсн уга. Өдгә цагт болхла Хальмгин нефтяной отрасльд тогтсн бәәдлин тускар йосна цуг девсңгәр меднә. Номтнрин тоолврар Хальмг теегт нефть дала, болв эн өдр күртл һазрин көрңгиг шинҗләд уга бәәсмн. Бату Хасиковин седвәрәр федеральн цутхлң дөң күргҗ, 60-гч, 70-гч җилмүдт Хальмгт кеҗ йовсн геолога хәәврин көдлмшиг цааранднь давулҗана гиҗ Цугәрәсән номин шинҗллтин геологическ нефтяной институтын Апрелевск филиалын Ар Кавказин участкин ах инженер Андрей Бембеев цәәлһҗәнә. Хальмгин һазрин региональн шинҗллт кехин төлә мөңг йилһх шиидвр Әрәсән йиртмҗин көрңгин министерств авв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин прокуратур сурһульчнрт әәмшг уга таал тогтах, сурһх, сурһмҗ өгх туст сурһулин учрежденьсин үүлдврин көдлмш шалһв. Таңһчд үйин наста бичкдүд дунд болдг цүүглдән, ноолдан 47 дундур үлү процент баһрв гиҗ зүткдг, цуглрдг бәәдл харһна. Эн сурһулин учрежденьсин, сурһулин залтын органмуд цаглань цаглҗ көдлмш эс күцәхин аш гиҗ тоолгдҗана. Олна зәңгллһнә эв-арһин мониторинг кеснә хөөн Яшкулин района малын хошт Ставрополь балһсна бәәрн күүг чидл үзүлҗ бәрҗ бәәсн тускар бичгсиг йилһсмн. Эн йовдлар тер цагтнь шалһлт кегдв гиҗ региона МВД зәңглв. Энүнә ашар уголовн керг эклгдв. Гемшәгдҗәх күүг полиц бәрв. Ода болхла эн күүг хаах сурвр хәләгдҗәнә. Росгвардин ОМОН-а көдләчнр Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагин миномётн зер-зев уга кев. Энүг Элстин захд бәәрн күн олҗ авсмн. Зәңгинь авсна хөөн тер саамд росгвардейцнр ирв. Олҗ авсн зер-зев 50-миллиметров артиллерийск мин болҗ һарв. Энүг шишлң полигонд уга кев. 2021-гч җилин мөрн сарин 1 шинлә кредитн мөңгнә аһу 40 җува 4 сай арслң мөңгн болв. Эн давсн җиллә дүңцүлхлә 14 үлү процентд өсв. Эн мөңгнә ик зунь ипотек болҗана. Давҗах җилин түрүн кварталд Хальмгин әмтнд банкс 7 җува үлү арслң мөңгнә кредит өгв. Эн давсн җиләс авн 5 процент ик болҗана. Мөңгиг ипотек болн талдан чигн халхар әмтн авв. Хальмгин искусствин ачта үүлдәч Савр Катаев болн Хальмг улсин артист Арслан Шавгуров хальмг көгҗмиг «Парад дирижёров» академическ келн-улсин инструментальн сәәхн байрт үзүлв. Концерт Белгород балһснд давв. Керг-үүлдвр җил болһн нег тәәз деер келн-улсин зевсгәр наадг көгҗмчнриг болн дирижёрмудыг хурана. Энүнә йовудт номин-дамшлтын конференц, төгрг ширәс, үүдәлтин харһлтс, презентац, мастер-классмуд болн концертс давв. Хальмг улсин шүлгч Давид Никитич Кугультиновин болн Хальмг музейин 100 җилд нерәдгдсн региона дундк марһана дииләч Александр Паваев болв. Зурачин «Девушка-джангарчи» зург региона дундк жюрин тоолврар сән гиҗ тоолгдв. Дииләч 300 миңһн арслң мөңг авв. Ут тоодан эн марһанд 32 эрлһс орсмн. Ода келн-улсин музейин һәәхүлин залд марһана орлцачнрин 44 көдлмш үзҗ болҗана. Энүнд Әәдрхнә областин, Ар Осетин-Аланин, Москван, Хальмг Таңһчин зурачнр орлцв. Хойрдгч орм болн 200 миңһн арслңга сертификат Олег Чудутов болн Юрий Хаджинов хувалцхав. Һурвдгч ормд Ар Осетин зурач Роберт Каркусов һарч, 130 арслң мөңгнә гонорар авв. Дөрвдгч орм болн 100 арслңнә гонорар «Подсолнух» зургин үүдәч, Әәдрхнә зурач Виталий Глазков авв. Ик болн дунд сурһулин оютнр янзд Чонкушовин нертә искусствин училищин оютн Александра Бюрчиева һарв. Күүкн 70 миңһн арслң мөңгнә сертификат авв. Марһан Әрәсән келн-улсин ниицән батрулҗ, үндсн сойл делгрүлх күцләр келн-улсин кергәр үүлддг федеральн агентствин халхар давулгдсмн. Сурһулин җил төгстән өөрдҗ йовна. Эндр Кичгә Төлән нер зүүҗәх үндсн гимназин негдгч классин цуг бичкдүд сурһулин җилән нәәрәр давулв. Эн сармудын эргцд көвүд-күүкд гүн медрл авцхав. Дәкәд болхла олн дуд, тәәлвртә туульс, үлгүрмүд, шүлгүд чееҗәр дасцхав. Сурһульд түрүн ишклән кехд эднд дамшлтта багшнр дөң-нөкдән күргцхәв. Кичәлмүдин хөөн дәкәд бичкдүдлә ээҗ көдлнә. Маңһдур цуг таңһчин школмудар сүл хоңх 11-гч болн 9-гч классин чиләҗәх көвүд-күүкдин төлә җиңнх. Школан төгсәҗәх баһчудын хаалһнь цаһан болтха. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.